Klei ba lĕ geh Covid ba, ndơ lah. Ndrel ma lah ri gâp lĕ jơ ar tơ ko ti. Jơ ar tơ ko. Chăt tay hô lĕ. Ndơ lah, chăt tay hô lĕ. Hô lĕ mâu geh. Tât ô tay tay ba ƀư ji bôk, wi wơng, nơm ƀư ji ganh. Hăn kan nă. Hăn kan ri ba ƀư mpăr, chăr chăr jan, ri ba. Prăp ji pơ ndơ prăp ji. Ma kơ ri. Geh Covid ri ngăn ri ma. Tât ô tay. Mâu hôm ŭch sa ro. Ŭch ndơ tâm ban ro. Yong ma sa, mâu hôm đăng ri. Yong ma nhêt la ŭch sa play. Rŏng ngăn sa play hă. Ndơ sa ra. Ŭch lăp ngăn ndơ sa ra mâu tun ro. Yong ma piăng, piăng mâu ŭch, mâu ŭch kueh ke ro. Nĕ jêng du ntil nau Brah Ndu hŏ tâm rklaih jêh gâp. Jêh ri bar pơh ba ƀư nau dăng ri. Jêh ri tât pơh khay nă ba ƀư ji săk gâp mâu hôm njrô hăn pôn nâng. Jêh ri nă ri gâp saơ. Gâp nĕ tŭ khay nau jăk nau gŭ yau, tơ ôi. Ji săk ê păng njrô hăn tât. Jêh ri dăn kơt kơl mbơh sơm ma păng ma lĕ. Jêh ri nĕ nau tâm rklaih jêh gâp. Tăng nă Brah Ndu kơl jêh ri. Tăng nĕ jrôh kơl mbơh sơm ma phung hên ăn hên dơi jrôh ma kan Kôranh Brah, jêh ri ma nau Kôranh Brah jao jêh ma phung hên. Jêh ri ê lor ma hăn tâm nau Brah Ndu ngơi, jêh ri hên hăn rêch tâm nau ngêt sa tâm êp, hên mâu hôm geh nau mprơ ôh, tŭm nă, yor lah păng njuăk ngăch nha, 10 mông hên dŭt rin. Ri knŏng hên uănh nau Brah Ndu ngơi, jêh ri hên sŏk dơn kpŭng kchok, jêh ri hên hăn tâm nau Brah Ndu ngơi ro. Ri hên hăn ngăch tâm ban pô nĕ. Nau i Pôl păng nchih lah: Gâp hŏ sŏk jêh nau nti tă bơh Kôranh Brah, jêh ri gâp ăn đŏng ma khân may pô aơ. Tâm măng bu jao Kôranh Brah Yêsu ma bu, păng sŏk kpŭng, lah ueh ma Brah Ndu, jêh ri păng nkêch kpŭng. Păng lah: Aơ jêng rnglay săk gâp ăn ma khân may, ƀư pô aơ gay khân may kah gĭt ma gâp. Tâm ban pô nây lĕ, jêh khân păng sa, Yêsu sŏk đŏng kchok. Păng, kchok aơ jêng nau tâm kol mhe khân may đah Brah Ndu ma mham gâp, ƀư pô aơ gay ma khân may kah gĭt ma gâp tâm ăp tơ̆ khân may nhêt. Yor lah ăp tơ̆ khân may sa kpŭng mâu lah nhêt kchok aơ, khân may nkoch nau Kôranh Brah khât tât nar păng lŏ văch. Yor ri, mbu nơm sa kpŭng mâu lah ngêt kchok Kôranh Brah, mâu tâm gop ma săk păng, nơm nây jêng tih đah rnglay săk, jêh ri đah mham Kôranh Brah. Pô ri, lĕ rngôch mbu nơm ngêt sa, ăn păng chêk uănh êng păng nơm lor, ri mơ păng sa kpŭng mâu lah ngêt kchok aơ. Yor lah mbu nơm sa kpŭng mâu lah ngêt kchok aơ blă blơ, păng mâu kơp ndơ nây jêng săk jăn Kôranh Brah, pô ri păng dơn nau bu phat dôih dôl păng ngêt sa. Yor nau nây, geh âk khân tâm phung khân may ji kuet ji rôi, ƀaƀă tâm phung khân may hŏ khât jêh. Lah he chêk uănh êng he nơm lor, pô ri bu mâu hôm phat dôih he ôh. Pô ri ƀaƀơ ăp tơ̆ he sŏk dơn nau tâm rnglăp tâm Kôranh Brah, he răk ƀaƀơ nau aơ gay ma he nkah êng he nơm. Jêh ri gay ma he ƀư tâm di đah nau Kôranh Brah ŭch. Pô ri ăn ri kơl gâp tâm chăm. Pô ri, ê lor he sŏk dơn, dăn mbơh sơm lor.